Tun tupursamran Kchiir Laaika va Kunsunna maa 31. Pau bule. Mukpu amna mun. Mukpu ngi Moses hin theda, asu Juda jati rek thungki Hur ardupa Uri chapa Bezalel li mma ava Rinpu Pthla ngi mdim chaak nara nei kdotlot. Mma ava dim knei lang lang ungu dim nong thu kdei pinri khat. Mma va ziring le thir kpol ungu thir ksen nong ardet ardet ti pinret da kret pnai tek da ptril da mda thlot sulu. Lung kui prngeu tida krit da ungu ding kreu da kret knai yi pinrit nong thuk dung ngi mdo de pinrit. Malam 6. Ungu asu mma mii thira Dan jati thungki Ahisamak chapa Oholia rukka nei kupsol doka kupchang ra pselpa mii rek khimkhei mdop chaan naran rutan nei kdopik doklam. Nang ahin nei pau kdoren dok khimkhei mmaanni klos lamra. Lubuk in thungki tukurdut na mun. Rinpau min amna lu mleen ki murlut lubuk in mtrutna dom kheng chungkam le bel um rek meila bul le sumbel rek ungu sulbur tunki krim kdi tupkak na rek. Sulbur tun kaka thlai don thungki ra um rek mkheng khau le sinton ra dom kheng ungu khut khuti turkon dona rek. Thimpupa Eron le mchapa le thimpupa rek kurthuk dol mlo in pha thungki ra ksir dona rek. Mun ksir thungki tupkak rang le tupbul ra thau le krim kdi havam kheng ahin nei pau kdoren dok ava mmaanni atlo lamsa. Kurngatna Sabat ni. Malam 12. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, Israel nau rek hin hanto the, nana Mukpu nei aduk pertlau dok in ava adode naran nan narlak ini tetin nakhat kurthuki asurulin kheng thu kurngatna Sabat nit ava nani adodan rang in. Nani kurngatna Sabat nit adodan ran mleija ksir nit kumi khatti mukkuibi mma ava kdiau ra. Ava nita nong klau mia mami rek thungki mrau thlak lou chira. Malam 15. Nonga ni truk lik thu aduloran pdainu mni tkiu na nit ava kurngatna Sabat nit, Mukpu kurngatna Sabat nit ksir thu nong klau mia kdiau sra. Malam 16. Ava leiji Israel nau rek surun kheng thungi kurngatna Sabat nit arkida danda paurin na khatti adu roiran. Malam 17. Ava nita Israel nau rek le nei kurlak ki tetin na khatti ka'am tidita ni truk lik luti Mukpu ngi dulti le kol ptrangda mni tkiu na nit va mma ngi kurnga da ungu tha rek rek sida. Malam 18. Ungta Sinai bungpi tun mma ngi Moses hin pau msam dile rinpu khut chel kat ti lungphel kni tun rinpau min kjit da Moses hin pida. Valim avang tuni ki Kunsunna maa 31 prcham ina trua. Khabak si lai kat prcham kriya sa khim kain pan pun Jisu suthat na ki pisan sa Jisu mingin. Amen.